Амыргын, амыргын, хүндүткелдиг хоочуннарывыс! Амыр-амыр, хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым! Чараш чаагай Шагаавыс-биле! Төрээн Тывавыстың болза бүгү-ле ыдыктыг черлеринге саң салып, йөрээлдер ыдып тургаш, суг олуттуг, беш сарыг меңгилиг болза карасымаар Чылан чылын болза үдеп үндүргеш, ыяш олуттуг, дөрт ногаан меңгилиг Көк Аът чылын болза хүннүң баштайгы херелдери-биле уткуп алыр бис. Эртен даң бажында болза уткуп алырывыс Аът чылын таварыштыр Тывада чурттап чоруур бүгү-ле чонумга Шагаа-биле изиг байырны болза бодумнуң өмүнээмден болгаш Тыва Республиканың Чазааның мурнундан болза чедирип тур мен. Аът дээрге мал малдап чоруур кижиниң болза хүн бүрүде ажыл-ижин болза кылчыр, амыдырал-чуртталгазында болза эң-не чоок эжи-ле болгай. Тываның сүлде демдээнде безин аъттыг кижини болза чуруп кааны дээрге-ле база анаа эвес, ханы уткалыг. Өгбелеривис аът-биле аргыжып, көжүп-дүжүп, дайын-чааже чоруп турганнар. Ынчангаш аътты ол хире бедик деңнелге хүндүлеп турганы ол-дур. Аът дээрге эр кижиниң болза хей-аъды, чоргааралы болгаштың бүзүрели-ле болгай. Ындыг болганда, бо чыл бистиң болза чер-чуртувуска сайзыралды болгаш депшилгени хайырлаар дээрзинге болза мен бүзүрээр мен. Бүзүрел бистерге дыка херек. Улуг юбилейлиг хемчеглер эрттирер деп, шак мындыг болза сорулгалыг улус бот-боттарывыска болза бүзүрелдиг турар ужурлуг бис. Чаа 100 чылдың болза төөгүзүн эгелеп турар болганывыста, ону демниг, туруштуг, найыралдыг, келир үеге болза бүзүреливистен болза чаа төөгүвүстү болза бижип эгелээр ужурлуг бис. Тываның болгаш Россияның демнежилгезиниң болза юбилейи дээрге-ле бистиң республика бо чылын эң чугула болуушкун-дур. Россия-биле акы-дуңма болур орукту болза бистиң өгбелер шилип алган-дыр. Бо чылгы юбилей дээрге-ле бистиң адаларывыска болгаш кырган-адаларывыска болза хүндүткелдиң демдээ-дир. Бистер оларның болза мерген угаанныг шиитпирин төлептиг уламчылап, ам-даа чаа-чаа сайзыралды болза чедип алыр ужурлуг бис. Хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым, силерниң шуптуңарга чаа дүжүп келир Аът чылында болза дергиңерде аас-кежииңер ам-даа хөй болурун, аът бажы дег алдын-мөңгүн байлакшылдыг болза болуруңарны, эзер баштары дег эжеш чорууруңарны, узун тын дег узун назынны, башкы дуюуңну болза соңгу дуюг чандыр черле баспазын, авый-шавый болза шарып каан колуннар болза быжыг кадыкшылды, чарыштарга болза мурнап келир чүгүрүк мал дег хей-аъдыңар болза үргүлчү киискип чоруурун болза күзеп тур мен. Узун орууңар кезээде ак, мунган аъдыңар ылгын болзун. Урянхай чер-чуртувуска болза улам хөгжүүр болзун. Шаг чаагай, Шагаа чаагай! Шагаа-биле! Курай-курай!